बारी आ गई है हंसने और हंसाने की, एक बार फिर कॉमेडी किंग से मुलाकात करने की। स्टेज के बेताज बादशाह, कॉमेडी किंग, सुप्रसिद्ध हास्य कलाकार, मशहूर कॉमेडियन, आपके अपने चहेते अदाकार आ रहे हैं लेकर ये कॉमेडी का बेजोड़ संगम, सवाल और जवाब का बेहतरीन सिलसिला लिए आ रहे हैं मशहूर कॉमेडियन रमपत हरामी, और जिनका साथ देने आ रही हैं आपकी अपनी चहेती अदाकारा, आवाज का जादू लेकर, आवाजे कोयल की उपाधि से सम्मानित, लेकर एक प्यार भरे नगमे के साथ। मैं बहुत परेशान हूँ, मैं जा रहा हूँ, बहुत दुखी हो गया हूँ यार, अपनी बीवी से बहुत परेशान हूँ। रोज डिमांड करती, रोज फरमाइश करती है, ये लाओ, वो लाओ, ये कर, वो कर। मैं जा रहा हूँ उसकी तलाश में, अगर मिल गई तो आज बवाली होगा। चलता हूँ। क्या बताएं, अपने भतार से बहुत परेशान है। जब देखो लड़कियों के पीछे लाइन लगा रहते हैं। आज मेला लगा हुआ, जा रहे हैं उनकी तलाश में। अगर मिल गए ना तो रास्ते में पटक के मारेंगे। जा रहा हूँ, रास्ते में हूँ। अभी कोई समझ बात नहीं आ रही मेरी। क्या? जय हो प्रभु। हमने सुना है भगवान जब देता है छप्पर फाड़ के देता है। ये तो क्या सोनू ट्रक की छत फाड़ के दे रहा क्या? अच्छा सामान है, हाथ पैर तो ठीक है, दुकान पता नहीं कैसी होगी, ट्राई करते हैं। नहीं, हे, हे। ए, हे। घूम गई, घूम गई, घूम गई। ए, क्या नाम तुम्हारा? हाँ, क्या नाम है? क्या नाम है? नाम क्या है? हाँ, मतलब? हाँ। हाँ? बोले बात क्या? गूंगी है? बहुत अच्छे। वाह रे भगवान, बहुत अच्छा दिया, ये व्यवस्था किया। गूंगी है, कितनी बदतमीजी करो, किसी शिकायत नहीं करेगी। अगर कोई मामला फंस गया, कोई पुलिस वाला आ गया, पूछेंगे, "ए, क्या हुआ?" तो मैडम क्या करेगी? "ए, ए, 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 ए।" कोई केस नहीं, बरी छूट जाऊंगा। बहुत अच्छे। ए, मुंह दिखाओ, मुंह दिखाओ, मुंह। क्या मतलब? रोकड़ा? पैसा कितना दे? 1 रुपया? 100 रुपया? अरे, 100 रुपया? हे, 100 रुपया में चार पांच औरतें ढूंढ लूंगा। तू क्या समझती है? अरे, अक्खा बम्बई जानता रे, बहुत लंबा आदमी है रे, पंगा नहीं लेना, समझा? ए, हाँ, बोल। मुंह दिखा ना, दिखा ना, देता हूँ ना। अरे, देता हूँ ना यार, हाथ डाल के निकाल ले। ले, किधर से निकालूं? तू पहले मुंह दिखा ना। ले, निकाल। हैं? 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 है ना? नहीं है? फिर क्या है? ओ, खुदरा पैसा, खुदरा पैसा है। रेजगारी है, रेजगारी। निकाल ले, निकाल ले, अठन्नी चवन्नी, अठन्नी चवन्नी। नहीं निकालेगी? अच्छा, मुंह दिखा। हाँ, दिखा ना यार, मुंह दिखा। मैं इधर मुंह करूं? बहुत अच्छा, इधर मुंह कर, तू भाग ले। नहीं? ये बड़े बुरे फंस गए, ये तो मेरा पुराने क्वार्टर है। ए, ए, हेलो, ए, ए, अम्मा। तुम्हारी? बच्चों की। मैं तो जानता था तुम वही हो। वही कौन? हमारी वो। वो कौन? हम तुम्हारे ये हैं, तू हमारी वो। क्या बात, क्या? कहाँ गए थे? कहाँ गए थे? हाँ। नहीं, नहीं, नाराज मत होइए। कहीं नहीं गए थे। हम बात नहीं करते तुमसे। नाराज हो गए क्या? ए, मान जा ना। भक। ए, मान जा। कतई नहीं। ए, मान जा ना। ए, मुन मुन मुन। भक। नहीं मानेगी? कतई नहीं। आज समझती है अपने आप को। हट। तेरी जैसी न जाने कितनी औरतें मेरा पता पूछती हैं। हाँ। हमने आज तक किसी को नहीं बताया। सही। तू क्या समझती है अपने आप को? क्या है तू? तू क्या है बे? आई एम मर्द। आई एम औरत। औरत क्या है? मर्द क्या कद्दू है? औरत क्या घुइयां है? मर्द क्या बैगन है? व्हाट इज बैगन? हाँ। तूने बैगन देखा है? हाँ, देखा है। कौन सा? जिसकी सब्जी बनती है। सब्जी तीनों बनती है। हमने लंबा वाला देखा। हाँ, वो बड़ा भाई है। कैसा है? रंग कैसा है? काला। हाँ, बड़ा भाई है, बड़ा भाई है। उसका छोटा भाई होता है सफेद बैगन। छोटा? हाँ, छोटा सफेद बैगन। हमने नहीं देखा। और सबसे छोटा होता गोला वाला। अच्छा। हाँ, हाँ। तीन भाई हैं। तो? अरे, तू किसको चाहिए? क्या चाहिए? बड़ा वाला चाहिए कि छोटा वाला चाहिए? नहीं, हमें नहीं चाहिए कोई भी। हम मर्द हैं, हमसे भिड़ना नहीं, समझी? हाँ? हाँ, हाँ, औरत क्या है? मर्द क्या? मर्द, मर्द है। औरत देवी का रूप होती, समझे? औरत देवी होती? औरतें ना होती, भूखों मर जाते। कैसे? चक्की चलाते चलाते। ओहो, चक्की चलाते? हाँ। अरे, हम वो मर्द हैं। कौन? आजकल हिंदुस्तान में कोने कोने में 440 वोल्ट कनेक्शन फैला हुआ है, जगह जगह चक्कियां खुली हुई है, बत्ती लगी हुई है। जहाँ देहात है, गांव है, वहाँ बत्ती नहीं है, वहाँ क्या? देसी कारोबार है। क्या? हैंडल लगाया, गल्ला डाला, शुरू हो गई, पुक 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 पुक। जहाँ तेरी पुकपुकानी। ए, क्या पुकपुकानी? चक्की। गल्ला लेके पहुंच गए, पिसाए, पिसा के लौट आए, ठोका पीटा, पेट भर लिया, मगर तुझको अपनी चक्की का खूंटा नहीं पकड़ा। माफ करना, औरत ना होती तो भूखों मर जाते, रोटी पकाते पकाते। ये ढाबा काहे लिए खुले हुए हैं? कब तक ढाबे में खाओगे? ये 25 रुपए थाली आ रही, 100 रुपए ला के दे रहे हैं। तो? उसमें दाल भी है, सब्जी भी है, और रायता भी है, प्याज भी है, लहसुन भी है, ले, मूली भी है। बस। है, सारा कुछ है उसमें, नींबू भी है। है, हम मर्द हैं, किसी होटल में घुसेंगे, पेट भर खाएंगे, मूंछों पे ताव देंगे, मगर तेरे चूल्हा में लकड़ी नहीं लगाएंगे। माफ करना, औरत देवी का रूप होती, समझे? औरत देवी होती है? हाँ। मर्द होते देवता। औरत होती महादेवी। आई एम महादेव बाबा। औरत होती काली भवानी। काल भैरव। औरत होती दुर्गा माता। भैरव बाबा। औरत होती संतोषी माता। अरे, संतोषी माता। हाँ। मर्द संतोषा बाप। औरत होती गौ माता। इसमें हंसने की क्या बात है? औरत क्या होती है? गौ माता। ये है गौ माता। मर्द क्या होता है? सांड देवता। वाह, सांड देवता क्या वैल्यू है? गौ माता क्या वैल्यू? बहुत वैल्यू है। क्या वैल्यू? गौ माता पूजा होती है। अच्छा। और वो दूध देती है। तुम कितना देती हो? बस। आप ही ने कहा ना, गौ माता दूध देती है। कितना देती है आप? कितना लोगे? कितना देती हो? कितना लोगे? तुम जितना दे सको। तुम लोगे कितना? पूरे दिल्ली में इतने मर्द हैं, अगर पाव पाव भर लेंगे तो तुम्हारी डेयरी खत्म हो जाएगी। सब हमारे बच्चे हो जाएंगे। काहे के लिए? क्यों? गौ माता का दूध पीने वाले बच्चे थोड़ी होते हैं। तो तुम्हीं तो कह रहे, कितना देती हो? हाँ, वही तो पूछा। वही तो हम भी कह रहे हैं। गौ माता दूध देती, सांड देवता। सांड देवता क्या देते? मट्ठा। कब देते? हमने आपकी बात को मान लिया। ये जितने लोग बैठे हैं, सब समर्थन करेंगे, हाँ, कि गौ माता दूध देती है, उससे दही बनता है, मक्खन बनता है, सारा हिंदुस्तान खाता है। हाँ। लेकिन एक बात क्यों भूल रही हो? क्या? अगर गौ महारानी के दफ्तर में ये सांड दस्तखत करने नहीं गया, तो दूध दही कुछ नहीं होगा। ये भाई, नहीं भाई, बताओ। घबराओ नहीं, सरकारी आदमी है। ना। सरकारी आदमी? सरकारी आदमी कौन? यस। कौन? गवर्नमेंट के आदमी है। किसके? पुलिस के औलाद है। तुम्हारे बाप का नाम क्या? रघुवीर सिंह भदौरिया, सेना नायक, 37 बटालियन कानपुर। इतने बदतमीज हो तुम। तो उनकी गलती नहीं है। किनकी गलती? पुलिस वाले की औलाद ऐसी होती है। अच्छा। यहाँ आइए। हाँ। यहाँ, यहाँ आइए। बताओ। एक कोई गाना सुनाइए ना। हमने आपकी कैसेट बहुत सुनी है। हाँ। कैसेट बहुत सुनी है। वो जो गाना आपने गाया था, क्या नाम है वो, बकरी चरावे गईली तो क्या हो गया था, ये सुनाइए ना। तुम भी चराते हो क्या? हम बकरी थोड़ी चराते हैं। क्या करते हो? आप बकरी चराती हैं, गाँव में रहती हैं। हाँ। देहाती माल है। अरे। देहाती माल इतना अच्छा नहीं हो सकता है। वाह। हाँ, हाँ, वाह। वाह। ये देहाती माल है। हाँ, गाँव में रहते, क्यों, कोई दिक्कत है? गाँव में। तुम्हारा गाँव कितना बड़ा है? बहुत बड़ा। ये गाँव काफी बड़ा है। बहुत बड़ा है। कोई साधन जाने का? कभी गए हो? तुमने अपने गाँव का रास्ता नहीं दिखाया। तुम देखने ही नहीं चाहते तो क्या दिखा? तुम्हारे गाँव में आगे जाने का रास्ता है, पीछे से? दोनों तरफ से। ओहो, तो पीछे से क्या सवारी जाती है, आगे से क्या साधन है? पीछे साइकिल आती है। तो आगे से? आगे से रिक्शे वाले जाते हैं। हाँ, तीन पहिया वाला जाता आगे से। हाँ। बहुत अच्छे। और दो पहिया वाला पीछे से? हाँ। बहुत अच्छे। हमारे पास तो वो है। क्या है? फोर व्हीलर। ये क्या? वो किधर जाएगा? चार पहिए का है। चार पहिए। हाँ, वो किधर जाएगा? वो नहीं जाता। नहीं जाता? थोड़ी जगह और चौड़ी करा लो। कैसे करा ले? अरे, प्रधान से कहो, सभासद से कहो, चौड़ी करवा देंगे। अच्छा। हाँ, अच्छा लगा, कल फिर आना। फिर बदतमीजी? फिर करवानी। अब गाना सुनाइए जरा। बकरी चरा। मेरे मौसम बन रिया है, मैं समझ रहा हूँ। बकरी चरावे गईली। आपके पास बकरी है? हाँ। कितनी बकरी है? 20। बकरा? बकरे क्या काम है? लीजिए साहब कैलाश भाई, सुन लीजिए, 20 बकरियों की टीम में कप्तान है नहीं। क्या काम है कप्तान का? हमारे पास दो कप्तान है। तो? एक बकरीद वाला है, एक बड़ा खतरनाक है। हाँ। सुबह 5 ही बजे उठता है। तो क्या करता है? और किसी बकरी को देखा तो? तो नहीं करता? क्या करता है? इसको ले जा, पूरी टीम संभाल लेगा। पूरी टीम तेरी संभाले रहेगा अकेले।